ሰኒ ምየ ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ዕልም ምን ገጽ ፈጅር 13 ጁላይ ዱሉይ ለሀላ አክባር ቀደም እንቀድም እግልኩም። ሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። ፈርዕ መሕበር ወጠኒ ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት ኤረትርያ ዲብ ብሪጣንያ ዲብ ምእተመሩ አሳሲ ሰርገላ። ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐድነ ለነብሮ መዋጥኒን እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ተበርዓቶም ለአተላሉ ህለው። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ እግል ዳፍዖት አንበጣ ባዶብ ወአስረቶቱ ለሰዴ ዲብ ጠባይዕ አግቡይ ዳፍዖት ባልዒን ዐሌታይ ለረከዘ መዳሊት ገብእ ሀለ። ርኢስ ማሊ ዲብ ዐዱ ክሉቅ ለሀላ መሻክል ስያሰት እግል ለሀውን ምስል መትቃውመት እግል ልህደግ ዱሉይ ክምሰልቱ ሸርሐ። እስራኤል ገሌ ከፈፍል ግንራሪብ ምውዳቅ ጸሓይ ዲብ ስያሰተ እግል ተሓብር ወድዮ ለህሌት ወራታት እድንያይ ቀዋኒን ለከይድ ክምሰልቱ ፈረንሳ ሐዘረት። እብ ደረጀት ዓለም አስክ እለ ለትሰጀለ ብዝሕ ቅያስ ሐማይም ሐዳይስ ናይ ኮሮና ቫይረስ እት በዝሕ ገይስ ክምሰል ሀላ ተቃሪር ዓፍየት ለሐብሮ። ለርእስ አክባርቱ። አክባር እብ ተፍሲል። ፈርዕ መሕበር ወጠኒ ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት ኤረትርያ ዲብ ብሪጣንያ ዲብ ዮም ሴዕ ጁላይ ዲብ መዲነት ሎንደን ሙእተመሩ አሳሲ ሰርገላ። እተ ወካይል አንፋር ለሐድረዉ ሙእተመር፣ ሰፊር ኤረትርያ ዲብ ብሪጣንያ ወቅብለት ኤርላንድ አሰይድ እስቲፋኖስ ሀብተማርያም አህምየት መትአሳስ መሕበር እንዴ ዘክራ፣ እብ ጀህት ሰፋረት ለትትሐዜ ሰዳይት መዓወነት ክምሰል ገብእ እግሉ አከደ። ሰፊር እስቲፋኖስ እንዴ አትላ፣ ዲብ ብሪጣንያ ለነብሮ ኤረትርዪን ለፈርዕ እግል ልትደቀብ ወበራምጃቱ እብ ለትአስትህል እግል ልሰርግል ዶሮም እግል ለአግዱ አትፋቀደ። ምሽርከት ዲብ አህዳፍ ወወራታት መሕበር ሐቆለ ሀድገው፣ ጀህት መመቅረሐይት ሐረው። ሙእተመር እግል መበጋስ ወራታት መሕበር ለልውዕል 2700 ፓውንድ ክምሰል አትፋግረው ምን አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አመረት። መሕበር ምስኩናም ምሕርበት ሐርብ ኤረትርያ ዲብ ሽዌደን ወጀርመን ዲብ እተን ድወል አፍርዓት ክምሰል ቡ ልትአመር። እት ለትፈናተ ድዋራት ዐድነ ለነብሮ መዋጥኒን እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ተበርዓት ለህይቦ ህለው። እለ ከስስ ተቅሪር ሀላ እግልነ ከታም ጽበጡ ምን ዓሸ ዑስማን። እት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐድና አብያት ለቦም መዋጥኒን እግል ጀሃቶም ምሕክ ክራይ አብያት ወዱ ህለው። ምን ሰፋራት ወእዳራት እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ዲብ ርያድ ለትነብር ዓይለት መርሑም ቀሽ ክፍሌ ሐይለዝጊ ዲብ ካምፕ ቦሎ እግል ሐምስ ሰብ እጃር፣ ዲብ ምግብ መዲነት ህዬ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይድ ግርማይ ዳንኤል ዲብ ማይ ተመናይ እንዳ ሰገን እግል ለህለው ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ መዲነት ሚላኖ ኢጣልያ ለነብር አሰይድ ሽሻይ በርሄ ምስል ጼዋሁ መርሑመት ንግስቲ ሐጎስ፣ ዲብ አስመረ እዳረት ደዋይሕ ገዘባንዳ እግል ሐቴ መአሰሰት ወክልኤ ዓይለት ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ስመ እግል ትሸራሕ ለኢሐዜት ዲብ ሚላኖ ለትነብር ዲብ ገጀረት ንኢሽ እግል ክልኤ ዓይለት ናይ ክልኤ ወሬሕ ወናይ ስስ ወሬሕ፣ ዲብ ጀኔቫ ለትነብር አሰይዳ አረጋሽ ክዳኔ ዲብ ማይ ጭሆት እግል ሐቴ ዓይለት ናይ ስስ ወሬሕ፣ ዲብ ሚላኖ ለትነብር አሰይዳ ጸሃይነሽ ተክለማርያም ዲብ በዐት ሶግዶ ወፓራዲዞ እግል ዐስር ዓይለት ናይ ኦሮት ወሬሕ፣ ዲብ መዲነት ሮማ ለትነብር አሰይዳ ሮዛርዬ ፓሌሜ ህዬ፣ ዲብ ድዋራት ሰታንተኦቶ እግል አርበዕ ዓይለት ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ መሐከው። ሕድ እበ ሸብህ ዲብ ኦፕሳላ ሽዌደን ለነብር አሰይድ ሳሙኤል አስመላሽ፣ እት ዳዕሮ ቃውሎስ እግል ሰለስ ዓይለት ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዓይለት መርሑም አስመላሽ ገብረገርግሽ ዲብ ዳዕሮ ቃውሎስ ዲበ ህሌት ቤቶም እግለ አጀረ ዓይላት ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ ስቶክሆልም ለትነብር ትብለጽ ከቢድ ዲብ ማይ ሖጻ እግል ሐቴ ዓይለት ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ዲብ ስቶክሆልም ለትነብር አብርሀት አስመላሽ እብ እንዳ ቦንዲ ዲበ ልትአመር ድዋረት ዲበ ህሌት ቤታ እግለ ህለያ ክልኤ ዓይለት ናይ ወሬሕ፣ ዲብ ዩቶቦሪ ለነብር አሰይድ ምክኤል አፈወርቂ ምስል ጼዋሁ አሰይዳ ሮዚና ጸጋይ፣ ዲብ ዳዕሮ ቃውሎስ እግል ሰማን ዓይለት ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይድ ሰመረ በርሄ ምስል ጼዋሁ አሰይዳ ቅድስቲ ጸጋይ፣ ዲብ ሰምበል እብ እንዳ ቦንዲ ዲበ ልትአመር ድዋራት እግል ለህለየ ዓይላት ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ እተ ክምሰልሁመ ዌርሰት ተስፋስላሴ ክዳኔ ዲብ ሐዝሐዝ ወቲራቮሎ እግል ሰለስ ዓይለት ናይ ወሬሕ ክራይ ጠለቀው። እብ ተውሳክ ዓይለት አሰይድ ረዳእ አባዲ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ አርበዕተ አስመራ እግል ሐቴ ዓይለት፣ ዲብ ዩቶቦሪ ለነብር አሰይድ ፍጹም በርሄ፣ ዲብ ዐዲ አቤቶ እግል አርበዕ ዓይለት፣ ዲብ ስቶክሆልም ለትነብር አሰይዳ ኤልሳ መሐረዝጊ ምስል ብእሳ፣ መርሑም ከሰቴ ሀብተማርያም ህዬ ዲብ ቪላጆ እግል ሐቴ ዓይለት፣ አስክ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ምን ዐድነ ሰርት እምበል ክራይ እግል ልንበሮ ቀረረው። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ እግል ዳፍዖት አንበጣ ባዶብ ወአስረቶቱ ለሰዴ ዲብ ጠባይዕ አግቡይ ዳፍዖት ባልዒን ዐሌታይ ለረከዘ መዳሊት ገብእ ሀለ። ለምን ሸዕብ ወቅዋት ድፋዕ ለመጽአው እግሎም ለጠየበት ተእሂል አግቡይ ረሾት ደዋ ወእግል ልግባእ ለቡ መትደጋግ አሳነ አላት ረሾት ጠባይዕ አንበጣ ወዲብ ሐርስ ወርዝቅ ዕጨይ ለልአጀርያ መደረት መታብዐት ወሓለፎት ሐብሬ እተ ክምሰልሁመ ፍንጌ አንበጣ ባዶብ ወአንበጣ ዕጨይ ለሀለ ፈርግ ወመትመሳሳል ለከምክምቱ። ለምዴርያት ግብለት ደንካልያ ለአንበተ በርናምጅ ተእሂል ዲበ ተርፈ ምዴርያት ማ እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ ዲብ ግርበት ሰነት 2010 ሰለፍ ምን ረአስ ደርማ አስክ አቦ ክልዮም ሐደሄ ምን ምዴርየት አርዓታ አንበጣ ባዶብ ርኡይ ክምሰል ዐላ ወእብ ጅህድ ሕበር ሸዐብ ወአንፋር ውዛረት ሐርስ ወአቅዋት ድፋዕ ዲብ መደት ሐጫር ሐን መራቀበት ክምሰል አተ ለትፈቀድ። እሊ ክእንዲ እንቱ እሊ ለመስል ተእሂል ዲብ መዲነት ደቀምሐሬ ተሀየበ። ለተእሂል ዲብ ዳፍዖት አንበጣ ዶር ዐቢ ክምሰል ለህሌ እግሉ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ምዴርየት ደቀምሐሬ አሰይድ አለሙ መብራህቱ ሸርሐ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና እሊ እግሉ ትታበዕ ለዐልኩም አክባር ዐድ ቱ ሐቆለ ሐጫር መትዐደይ ዲብ አክባር ካርጅ መታብዐትክም እንሴ። ረኢስ ማሊ እብራሂም አቡበከር ኬይታ፣ ዐዱ ዲበ ክሉቅ ለሀለ መሻክል ስያሰት እግል ለህውን ምስል መትቃውመት እግል ልህደግ ዱሉይ ክምሰልቱ ሸርሐ። ህቱ ለሓለት እብ ህድግ ሌጠ ክምሰል ትትባለሕ እንደ ሐበረ፣ ሜርሐት ለሐዛብ ለገብእ ለሀለ መቃወመት እግል ለአብጥሮ ዶሮም እግል ልቀድሞ ለአትፋቅድ ህለ። ለመቃወመት እግል ትተወን እግል ገሌ ምኖም ዲብ ሕርያን ረአሰት ለኢትዐወተው መትጃግረት አንፋር ምጅልስ እግል ሊደዮም ክምሰልቱ ርኢስ ኬይታ ዲበ ሐልፈ አምዔላት ገለድ ክምሰል በይአ እግሎም ልትፈቀድ። ዲበ ሐልፈ ወሬሕ ማርስ ዲብ ማሊ ዲብ በጋይ ሕርያን ረአሰት ርኢስ ኬይታ ለመርሖ ሕዝብ ክምሰል ተዐወተ መሐከመት ውቅል ናይለ ዐድ ክምሰል ሐበረትመ ልትዘከር። ምናተ ዲብ ፍገሪት አትባዳይ ክምሰል ዐለ ለሸርሖ መትጃግረት መቃወመት ክምሰል ነዘሙመ ተቃሪር ለፍሞ። እብ ሰበብ ብዙሕ ሰኖታት ለአተላለ መቃወመት ዲብ በዐድ ለጸንሐት መሻክል ክምሰል ትኬለመ መታቅብለት ለሀድጎ ህለው። ለቃወመት እብ ሰበብ ዛሂረት እርሃብ ዲበ ደውለት ሱዱፍ ለሀላ ነዓር ወመሻክል ኪሉሙ ክምሰል ሀላመ እግለ ሓለት ምን ቅሩብ ለደሉ ለአፍህሞ። እስራኤል ገሌ ከፈፍል ግንራሪ ምውዳቅ ጸሓይ ወመሓዛት ኡርድን ዲብ ስያዳታ እግል ተሓብሮ ትወድዮ ለህሌት ወራታት እድንያይ ቀዋኒን ለከይድ ክምሰልቱ ፈረንሳ እብ ድግማን ሸርሐት። ዲብ ዮም 10 ጁላይ ምስል ረኢስ ውዘራ ቢንያሚን ኔተንያሁ እብ ተለፎን ለሀድጋ ርኢስ ኢማኑኤል ማክሮ፣ ለምን ቃኑን በረ ላቱ ስታት ደግሽ እስራኤል ወፈለስጢንይን እንደ ኬለመ አምን መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ለልአዜ ክምሰልቱ ክምሰል ሸርሐ እግሉ ዔማታት አክባር ነሽረ። ለስታት እስራኤል ወፈለስጢንይን እግል ሊደያሁ ለቀድረ ህድግ ሰላም ለልዐንቅፍ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ ርኢስ ማክሮ፣ ምን አዜሁ እግል ልብጠር ልኡኩ ህለ። ፈረንሳ ቀደም እላመ እሊ ለትመስል ሊቀ ክምሰል ቀደመት ልትፈቀድ። እስራኤል ገሌ ከፈፍል ግንራሪ ምውዳቅ ጸሓይ ዲብ ስያደተ እግል ተሓብር ለአፍገረቱ በራምጅ ዲብ እሊ ወሬሕ ጎነ ዲብ ፍዕል እግል ተውዕሎ ክምሰልቱ ተሐብር ህሌት። ምናተ ፍንጌ አንፋር ምጅልስ እስራኤል ክሉቅ እበ ሀላ ፈርግ ለምን መአንባት ናይ እሊ ወሬሕ ዲብ ፍዕል እግል ልውዐል ለትኤተነ ስታት እዱግ ክምሰል ሀላ ባካት ምን ቅሩብ ለደሉ መታቅብለት ሸርሖ። ለእስራኤል እፍግርቱ ለህሌት ኤታን ምን ምጅተመዕ ዐለም መትቃውመት ትሳድፎ ክምሰል ህሌትመ ልሸረሕ። እስራኤል ዲበ እብ ሐርብ ለጸብጠቱ ግንራሪ ምውዳቅ ጸሓይ ዝያድ 600,000 መዋጥኒን እት ሕድርት ክምሰል ህሌት ልትፈቀድ። ዲበ ሐልፈ 24 ሳዐት እብ ደረጀት እዲነ አስክ እለ ለሰጀለ ብዝሔ ቅያስ ሐማይም ሐዳይስ ናይ ኮሮና ቫይረስ እት በዝሕ ገይስ ክምሰል ሀለ ተቃሪር ዓፍየት ለሐብሮ። እትሊ ለሸርሐ ሳዖታት ምስል ለሰጀለ ዝያድ 237,000 ዕልብ ሐማይም ሐዳይስ ብዝሔለ እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው ዲብ ዝያድ 12.7 ሚልዮን ውቁል ህለ። እብ ደረጀት እዲነ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሞተው ህዬ ክል ምዕል ሐድ 5000 ዲብ እንቶም ለአተላሉ ክምሰል ሀለው ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ሐድ 563,000 ባጽሓም ህለው። ዲብ ሐልፈ 24 ሳዐት ለትወቀለ ቅያስ ሐማይም ሐዳይስ ለሰጀለ ዴን ድወል አሜሪካ፣ ብራዚል፣ ህንድ ወግብለት አፍሪቅያ ተን። እብ አሳስ ተቅሪር ዓፍየት ዓም ብዝሔ ለሐመው ዲብ አሜሪካ ሐድ 3.3 ሚልዮን፣ ዲብ ብራዚል 1.8 ሚልዮን፣ እት ህንድ ዝያድ 822,000 ባጽሕ ህላ። ብዝሔ ለሞተው ህዬ ዲብ አሜሪካ ዝያድ 136,000፣ ዲብ ብራዚል ህዬ 70,500፣ ዲብ ህንድ ዲብ ዝያድ 22,000 ክምሰል በጽሐ ተቃሪር ለሐብሮ። እብ ጀሀት ብዕደት እብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ዲብ ራብዓይት ደረጀት ለህሌት ሩስያ ለትመጽእ ዮም 15 ጁላይ መከረይ ጣይራት እድንያይ ሰፈርያት እግል ትፍታሕ ክምሰልቱ ሕኩመት እብ ድግማን አከደት። እት ሩስያ ቅያስ ሐማይም ሐዳይስ ለህጎገ ምን ማይ ሀላ፣ መጣዒም ወመራክዝ ርያደት ክምሰል ካሰተ ለትሀደግ። እት ሩስያ ዲብ ሐልፈ 14 ሳዐት ምስል ለሰጀለ ዝያድ 6600 ብዝሔ ለሐማይም ሐዳይስ፣ ብዝሔ ለእብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው 714,000፣ ለሞተው ህዬ ዝያድ 11,000 ባጽሕ ህላ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና፣ እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲለ ተማም። ምስል ተርፈ በራምጃትና መታብዐት በኪተት እተምነ እግልኩም።